ꞌO̱ se guun ya̱ rá se vaa a̱ ꞌó rasu̱u̱n se̱ caꞌve̱e quiꞌya̱j gu̱un yaníj Yaꞌanj rihaan níꞌ maꞌ. Caꞌve̱e se ga̱a̱ iꞌna̱ꞌ níꞌ do̱ꞌ, caꞌve̱e se cavi̱ꞌ níꞌ do̱ꞌ, tza̱j ne̱ ꞌo̱ ꞌe̱e̱ rá Yaꞌanj man níꞌ a. Caꞌve̱e se maꞌa̱n nij se‑mo̱zó Yaꞌanj me rá quiꞌya̱j gu̱un yaníj Yaꞌanj rihaan níꞌ, tza̱j ne̱ se̱ caꞌve̱e quiꞌya̱j canaán nij soꞌ maꞌ. Caꞌve̱e se daj a̱ sayuun quira̱nꞌ níꞌ, tza̱j ne̱ se̱ tanáj Yaꞌanj man níꞌ maꞌ. Se̱ guun yaníj Yaꞌanj rihaan níꞌ quiꞌya̱j yuvii̱ do̱ꞌ, quiꞌya̱j síí chre̱e do̱ꞌ, quiꞌya̱j nana̱ chre̱e do̱ꞌ, quiꞌya̱j na̱j guun rasu̱u̱n do̱ꞌ maꞌ. Se̱ guun nucua̱j nij soꞌ quiꞌya̱j nij soꞌ da̱nj maꞌ. Taj a̱ ꞌó rasu̱u̱n ma̱n xta̱ꞌ, taj a̱ ꞌó rasu̱u̱n ma̱n rej rque yoꞌóó quiꞌya̱j caꞌvee gu̱un yaníj Yaꞌanj rihaan níꞌ maꞌ. A̱ ꞌó rasu̱u̱n quiꞌyaj Yaꞌanj se̱ caꞌvee quiꞌya̱j da̱nj maꞌ. ꞌO̱ ꞌe̱e̱ rá Yaꞌanj man níꞌ, ne̱ cheꞌé dan caꞌnéé soꞌ man Jesucristó rihaan níꞌ, ne̱ ꞌni̱j raꞌa Jesucristó man níꞌ, ne̱ ꞌe̱e̱ rá soꞌ man níꞌ ado̱nj.